Eaorōk tata ñan ri-bwebwenato ro me rej bwebwenato jān aelōñ ko kajjojo. Im aorōk in bwebwenato in ej ba, kōjparoki kapin bok ko. Āinwōt ad wōj jiṃor meḷeḷe, eḷaññe jej ilọk ñan juon aelōñ, men eo eaorōk in bwe jen toḷọk ilo kapin bok, ak jej uwe jet to. Ak ilo wāween in ear waḷọk ñan aelōñ in Aur, kōjparoki kapin bok ko, āne kaṇ rilik. Āinwōt ami wōj kōṇaan tallọk ak tarōkeañ ak taniñeañ. Im lo ruo āne kapin Aur. Āne ko ewōr etaerro. Im āne rilik, etan in Ṃōṃōt. Ak āne rear, etan in Arjel. Meḷeḷein naan in kōjparoki kapin bok ko, rūtto ro kab irooj ro raar kōṃanṃan im laajrak bwe kōmij jiṃor kōjparoki kapin bok kaṇ. Kōn ke āne kaṇ āinwōt ḷaer wōj. Ijja ilọk ñan e. Eḷaññe rekōṇaan wōle kōkure āne kaṇ bajjek im piknik im kōṃṃani men ko me aorōk ñan aelōñ ko ilo tōre ko etto, rej aikuj kōjjeḷā ñan aolepen aelōñ eṇ. Raorōk rej kōjjeḷā ñan tōpar im bukwōn ko jet bwe ren wāto ḷọk in bajjek im ṃōṇōṇō e. Wōnṃaanḷọk wōt. Kōn ke āne kein im ejjañin alikkar ke āne in rilik, Ṃōṃōt, im āne rear, Arjel. Ilo bōk ñan lukkuun bwebwenato in aorōk in āne ke, ear wōr ruo kōrā. Nejin lio me ej pād jabōn Aur, āinwōt ami kar roñjake kar kwaḷọk ke ilo bwebwenato ko jeṃaan, etan lien Lijanbaru. Ej jokwe jabōn jab āne eo, āne in jeṃaan āne in riktata. Im lio ear neji. Ruo nejin kōrā kab ruo nejin eṃṃaan. Im limaro nejin raṇe rekar pād ioon āne in rekōṇaan ṃōj wāween in āne kaṇ ke rej buñbuñ ke kapin bok ta eo eṃṃani. Im erro ear ajeej āne kaṇ. Lio erūtto, ej pād āne in rilik, etan āne in Ṃōṃōt. Ak lio edik, ej pād āne in rear, etan āne in Arjel. Im etan lio āne in ritile, Deltok eṇ. Ak etan lio āne in rear, Deltok det. Limaro en rekanooj in deọ. Kōn ke rej pādeañi jineer Lijanbaru bwe lio ej baj deọ eo kōrā im aitok barāinwōt kab elōñ ṃweien. Āinwōt aō kar kwaḷọk jeṃaan ilo bwebwenato ko aō ke aolep kōrā in aelōñ kein rekar uññare Lijanbaru bwe en kar kōtḷọk aolepen ko ṃweien. Ñan aolepen aelōñ ear kōtḷọk jabdewōt, baru ak wōjke ak men ko jet. Ewōr ear itok jān ṃweien lien Lijanbaru. Im limaro en erro kar pād āne in im wōnṃaanḷọk. Etal, etal, etal ḷọk iien, lio āne in rear, eilọk bar juon armej bwe erro en pād ie. Im ewōr nejin eṃṃaan, jete nejin eṃṃaan ḷalem. Lio edik, a lio erūtto, āne in ritile ejjeḷọk nejin. Ak juon an lōñ kōkan āne in ritile, elōñ keinabbu, elōñ pinana, elōñ jabdewōt kain. Ak āne in rear ejjeḷọk ñan jidik, lio juon an kwōle im ḷadik ro nejin, juon aer baj kwōle, rej wōle meañ ur tok. Im er eñin jeraal. Ḷak baj juon raan. Lio āne in ritile ba, ikōṇaan baj loḷọk ṃōk. Lio jatū kab ḷadik ro nejin. Eo wāween. Ke āne in elukkuun buñpeḷọk kōn kōkan. Im eo iọkwe im ej juon wa. Ke ej wa eo juon kilōk, etan wa eo kilōk. Kilōk ṇe me jekdọọn āje. Im jijet ilowaan. Ak im ej ijin rọọl ḷōmṇak eo an, utiej eo an ñan, an bōk mejatoto ṇe āinwōt e, emjin kwaad. Ke ej kilōk eo eṃōj an rọọl bōran im emjin kwaad. Im ej bōk metoḷọk kilōk eo im ḷak tarkijet, epeḷḷọk al ṇe. Kilōk eo ejjeḷọk tulik wa ṇe, ekiki ruwaj wa ṇe. Kilōk eo ejjeḷọk tulik wa ṇe, ekiki ruwaj wa ṇe. Kwōn naan ilel wa ṇe, waj ṇe, ej jerọk waj ṇe, eto. Eto iṃaan bok eo. Iien eo āne in lio jatin eṃōj. Lio etal ba, ak koṃ tōl lōñ eaorōk ṃōj, jen naan ippān jinemi. Ta jerkakperan kab ekar wōr iawa. Ḷak tōl ḷọk ḷadik ro edik to, tota, eba. Etke kilōk men in ippān ḷōḷḷap eṇ? Jeiṃ. Eṃōj, erọọl lio im ba, etke kwaar im jerkakperan kilōk ṇe? Ak ke eo wa eo im jab baj kōṃṃani, ikar mejū boñ im waḷọk juon kain mejatoto ñan ña. Im ke ij itok, ij itok kōn juon mejatoto jab ñan ej eṃṃan. Eoktak jān mejatoto an armej. Iien naan in āne in, ej baj ḷap an men kwōle. Eo eṃōj eo in. Ewōr. Ke kwōj ba tok bwe kōj men wāto ḷọk, ke eban aolep tok armej ñan āne in, ak kōṃṃan ke letok juon iaan ḷadik raṇe nejūrro. Ej ba eṃṃan. Eo bōk ḷadik ṇe erūtto tata. Ṃōj, erro an metoḷọk im ḷak ijo, ebar peḷḷọk al in. Kilōk eo jeljel tulik eo aō ikikūr waj waṇe. Kilōk eo jeljel tulik eo aō ikikūr waj waṇe. Kwōn naan ile waṇe. Jerọkwaj, jerọkwaj, epo wa eo. Eṃōj erro to. Im eḷap kakkeen abutuk kijerro ḷọk ṃwiin. Ajri in ḷadik eo me ḷadik ḷọk eba ekwe. Ke epaak an tulọk aḷ, ijo kwōj mejur eo. Im jān kōṃṃane juon jikid ad mejur. Bwe ijo ḷe mejur ilo bwij eo ilōm, ewōr juon bwij ilōm. Erro mejur im etal im ejat in raan. Ak ewaḷọk lio, im jān rool jān armej im mejin kwaar, im jek bōran ḷadik eo, im kani. Im ḷe im kalbwini. Likūt ilo juon roñ. Eḷak bar jibboñ tata ebar bwillọk wa eo an im jertakḷọk. Ejja bar naan wōt, kilōk eo jeljel tulik eo aō, ak ekajutak juon aḷaḷ. Eḷak jaar, to ḷọk ijo, ebar waḷọk ijo im kajjitōk a. Etke kwatok a ḷadik eo nejid eo, eo ba, iuwe ṃaan bōk eṇ. Ejjab ke aḷaḷ, aḷaḷ men im jān ḷe im kajuri bwe āinwōt armej. Eba ekwe bar letok juon. Ebar leḷọk ḷadik eo kein karuo. Bwe en bar bōkḷọk. Eḷak bar bōkḷọk im ejja kilōk eo wōt. Ebar kōmejur im ej bar ṃane. Im ej bar joḷọk ilowaan roñ eo. Im jān kōn ebar joḷọk. Ebar kajuur juon aḷaḷ kein karuo ebar wetak. Im ej āindein an kōṃṃane ālikḷọk ke ej ḷalem. Āindein eo ikijjien ḷōṃaro jilu emān. Tiktata eo kein kaḷalem eo. Ewōr to ḷọk ḷadik eo. Erro bar al. Kilōk eo jeljel tulik eo aō ikikūr waj waṇe, kwōn naan ile waṇe, jerọkwaj eo, epo wa eo. Eṃōj, eba kōttar bwe ij etal kōṃṃan tok kijerro kōjota. Lio ej ba ke, lio im jān mejin kwaar. Ḷadik eo etal, etal likḷọk, elo roñ eo im bōran ḷadik ro jein ṇa ie. Eban, kwōj ba lio ej riab, a im jān ṃan ḷadik ro, eṃōj ḷadik eo ej otem. Bwillọk eo wa eo. Ke kar baj kiil wōt al eo ilo ḷap eo kar al eke. Bwillọk eo wa eo an ḷọk ṃaan bōk eba kilōk eo jeljel tulik eo aō ikikūr waj waṇe, kwōn naan ile waṇe, waṇe, o jerọkwaj, o itak iien wāween in jine. Ej itak itak itir baj, ma, ko bwe lio ej riab im jān ṃan ḷadik ro jie. Eḷap im ḷe, eṃōj an ṃanir. Eba ekwe, ke men pojak bwe je men lale ban tōrtak. Mejur im ḷọk jibboñ tata, lio etōrtakḷọk. Mejin kwaar eo ekabar juon kilōñ jān eje. Etōrtak, lio eba. Tale ej kar ḷadik ro, ej ruwatimkotok ḷadik ro, jein ruo ikakin ba ko riab. Erro im jān aō ṃanir im kanir ekar ḷalem loi. Eṃōj erro. Jutak im ire. Kwōj lo armej ej ba ire, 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 likḷọk re, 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 arta, kajjien, adelio, ire, tūrtak e būruk. Ire, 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 likḷọk re, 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 arta, kajjien, adelio, tūrtak e būruk. Erro likḷọk ṃōjrak eo mej. Mej im jako. Im tūreo. Erro pād iien in ḷak ke etal im apañ kilen ak in erro ruo wōt. Lio kab ḷadik eo nejin irkiktata. Ejerak jet wa, wa an irooj ro. Im tōrtōm ektak er ñan eo ninin Aur. Bwe en kab waḷọk ijeṇ men eo rej ba, jab eṇ o bōk eṇ. Lio eḷak jaar roñ, lio Lijanbaru eba letak erro. Rej ba lio nejin, erro lio ekilep bwe ebwe im jin kwaar ej joñak wōt ḷọk ñan eṇ. Ak lio edik, eñin eṇ edik ear kab ḷadik jidik, ṃae ko letak erro. Eṃōj iterrek wa eo an irooj ro im aḷap ro jim, kwō ḷalem letak erro. Im erro ej pād bajjek i Aur im etal, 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 a bwe. Ewaḷọk ṇo eo me ekilep me kar kọkkure Aur. Men bwe imaroñ in ṃaḷọk jidik. Ñan aō bar jake tok juon bwebwenato, ejja bwebwenato, koṃṃool. Jikin an bōktok bwebwenato an ejja lien wōt Lijanbaru ak ikijjien ḷōṃaro nejin. Āinwōt ad wōj kōṇaan tōnniō